جوڑ کینے، باقی پورا ننے مزہ۔ ہو نا۔ نے آنبارو اسلی بندغ نن خنپنہ خواجہ نا مار۔ ہمے دے آ نن کہ بسن، ننے گنج تسو اینو بھی۔ ہر گنج، ہر گنج۔ تو دا اللہ نا قرآن۔ اللہ نے تسنے نے، ننے بھی تسن۔ ایہن آ بندغ ننے چار اللہ نا حکم اٹ، کس ننے تپک ایلم، کس۔ دو نا ننا کارا۔ نن روزی کنون، نن پھڈ اٹ تینا، ننا ہندن ویران مریرہ۔ واللہ دہنے، ای دادے کہ بند۔ ہمو خن اس شاعر ءِ۔ ہاؤ خواجہ۔ شاعر ءِ، ای دان دوست مرے واللہ مخیک۔ اودے مخے ارے۔ ہاؤ، واللہ دا شعر اس بھی خلق کنے عزیز وا۔ ہاؤ، شعر ہمیڑے خلق، باغ پانے۔ یار نا شعر تے بنفس سامان لانا۔ ہمو شعر خلوات مچے بنتا کہ یار ساز تو خلق دا باغ پانے ساز والا۔ ورے تو نہیں ظفر؟ دمبورہ سرون۔ او دمبور، دمبور والا۔ ہمودے خلوا یار۔ ہو خواجہ۔ ازی سینان دانگی جاگہ کنے بھلونک۔ بھلونک آ ظفر ءِ پاوہ، ایڑے خلکس تہ بغیر ساز آن دھکڑ آن۔ اصل شعر تو دھکڑ تو مزہ کیک۔ ہو۔ پائے ہو۔ پائے استا کنا دائی پا استان انتنے ایلم استان کشوس دا ہیت آت جوانے۔ ہو خواجہ۔ گڑا ساز آک شروع مسو ہر گڑا استاد تہ بس۔ ہائے۔ واللہ افک شاعر ءِ۔ آتا آتا۔ آواز بڑز کر۔ واہ واہ۔ دا شعر ہاؤ خواجہ۔ بنتا۔ ہوتا۔ ہاؤ ایلم۔ او نی ہاؤ ایلم دا مار کوئی نے۔ مار کوئی اندا۔ ایر کوئی اٹ، ہاؤ خواجہ۔ داسا دا کرے بھلون کہ سرود والا کو، دمبور والا کو۔ ہاؤ خواجہ۔ بابا، داسا۔ خلی میٹھی، داسا ہوتا۔ داسا ورستا والا۔ ہائے۔ عید کے سدا سا۔ ہاؤ ایلم۔ ہاؤ۔ ہائے۔ ہاؤ خواجہ۔ قسمت ایلم بندغ بریک۔ ہاں؟ ہاؤ، ماشاءاللہ۔ دا محنت خواہرہ۔ گچینو ایلم۔ گچینو خواجہ کنا۔ ہائے۔ ہائے۔ بوہر زیا۔ گچینو۔ ہائے۔ ہاؤ ایلم۔ ہائے۔ ہائے۔ اللہ آباد کرونو، اللہ نا قرآن۔ ہائے جی خواجہ۔ ہائے۔ اللہ۔ تا ایلم داسا بسنو۔ ہاؤ، داسا۔ دمبوری آک۔ جی ہو۔ ہائے، ہائے۔ ہائے۔ دا خیاتی فیٹ نہیں؟ ہاؤ خواجہ، اسٹ دوہلی اسی۔ ہاؤ، ہاؤ۔ ہائے۔ ہائے۔ دا ہمے علاقہ نے اور توسنے تو نے وا ہیت کرے۔ باغبانہ؟ ہمو باغبانہ ٹی تولوکو۔ ہاؤ خواجہ۔ ہاؤ با۔ بڑزی کو غالی یہ چٹائی۔ ہائے، ہائے۔ اللہ۔ ہاؤ ایلم۔ اللہ۔ ظفر جوڑ جوڑ اوکے نا؟ وطن است چونی۔ وطن است۔ استو یلا کرتا۔ استو۔ ساز ٹی مزہ کرینے، ہاں۔ ہو با۔ دا دمبوری آن پیسہ تسنن درینن، واہ۔ ہو خواجہ، یہ ہم وارا کام برور۔ ہو ایلم۔ مزہ تس نے نا؟ پورا، واہ واہ۔ دہن مرے پروگرام گڑا مزہ کیک نا؟ واہ واہ۔ ہاں؟ پورا۔ گچینو خواجہ۔